Gerbang, kan si menek, coa ade si lok masuk. Ade tiak, ade nyo kero ulo tiak, ade model yo. Oi, tiak, tiak, tiak. Dio sekula model yo. Dio kero mengen dio. Mako rok, ko bagero tu majak si. Dio rok tu, dio tek ku sudo, main aku ino. Ba. Seruak anak rok model o. Lah, kalau uku awei nadi ba, sekula o ba. Bosan, sekula, wah, mako seruak yo. Lah, sekula, bosan mako seruak, gero. Ade tu mako rok yo, rok. Yo ba si jadi. Si binai mai sekula, ko kuat tun do o gemak mo o si. Apa tu kita mo rok kembang yo. Seruak, rok o. Awak baru bebek tu yang na. Uku seruak o. Lah. Seruak di mana? Seruak di rok si rasu, wi, gaya titik yo. Nama dah rasu tu, uku do nak pulo, iya, iya. Lalu macam kata uku dua nak o. Lok kumu namen nak sekula, rok si, mibon si, yo ba nadeak tu anak murid do o, kan mu nadeak yo ba. Ku majea dio, coa ku majea da. Coa semajai ku a. Lok ne majai nak kafe, bapak. Jenuan uku belum da, kafe belum da, ku sapei mai kafe, dia kutu arah awak kutu. Ulah lah majak anak mai kafe. Anu anak ku belum, dah satu belum. Salah, kumu da. Kita sekula. Ku mai yo moi kafe, ba moi kafe, ba buah kosonan tu. Situ jaga tu saru muring. Dasar mesina, bilo jaga kulo, dia beli pisang no. Cerita nama uku, kalau uku di tun biar rami ne. Ku jaga kulo, kalau uku jaga kulo lah kan. Kita jaga ku kulo, ya. Uku ya, oh, kau kilo alau kafe, mini yo. Kan ade manu ibu nak nak uku rok, biar nang ilo. Uku tu kulo kau buka kue nak praktek, kulo terko aja je, biak ngono. Kalau nirau na, uku sekula, uku sekula kileak, uku sudo sekula, uku baca kok mengaku, uku sekula, mini moi. Coa kulo. Coa kulo da. Kulo manyo. Oh, kalau uku da, kan uku da kafe da. Oh, kumu. Yo mulo nak kafe, alau menyo mai kafe. Bukan, lo jan wawan kuda. Yo. Buah pisang gumrei kau paman tun kafe. Oh. Lah yang mau duai kumu. Mau duai kumu da, kumu baca mano kumu da, kumu da. Oh, lok uku belek jam 1 da. Wah, alau igai jam 2, alau igai ku. Coa da kulo igai caci ne kumu noi, kumu da mok caci ne kemano. Uku namen gero. Dah nak psycho, dia masa ino. Masa mau kecek ku. Anu. Lah ko yo ba, gero, gero lebum ya buleak. Gero buleak lebum, uku ba lebum uku a. Yo gero isi ne jo. Kilo kulo je nak cigai. Cigai ko kulo uku kerjo langsung ke kafe. Uku mau dewek da anak uku kilo kulo. Iya bebek pulang je kian jo. Awei buku ini ya. Tapi masih sibuk au. Sekula ni mana? Ku coa di sekula, sekula. Mau ku sekula, sekula ba, sibuk au nak dio. Uku tu kan mau au, dia mau au. Sudo kan anu. Apa da? Oi, kan tiko ko ganas, tapi ko kan nak kerjo tu ganas ya. Yo, ko temanye makin seruak, tapi baju kalau ko berok kalau a. Dio ade jenuh ya. Bisa semeter ruku, kalau kebau ku, semeter kebau ku, bukan kebau no baik. Masih hidup malu ya. Uyo ku mok langan dewek, kemak dewek. Iba garam malak buau, kemak anok yo. Mau ku sekula, mau ku sekula liwak kita sitak, kita kau tengah mulia, weh malak kita. Silok bak iya. Yo, yo, gero. Ko gi, ku mane ngasi lagi, ku minum. Ko gi lok sekula, jano cigai. Gi lok ku sekula, tapi coa kulo dio nak umeak, jam motoa mulia. Uku kalau mu belek jam 1 mulia belum dia arah pisang, dia ade tanggung alamat kafe coa kulo kan. Ngapi kalau jiran? Kulo semua uku kulo ngekoa ku a. Uku baik magau ku, mau ngekos kosan ku a. Uku mau ikut dewek. Je kole saji apa. Lah, be temanye kalau sekula ko buberak, buberak tun. Ami temanye makei seruak, makei seruak. Yo alau sekula, ba kuing alau sekula, yo nolak tun, masuk belajar. Bila lok ku mai sekula, mana uku tahu. Alau mu mai sekula, tapi ko melitas nyelok dek gerbang, ko tengok nenek, gerbang sekula, uku tak minyak kok. Lah, uku alau mai sekula nak, alau mai sekula sebelah atau a. Ya lu bibian nu, jangan duduk sini, ke sana ko ngaji lagi, buau lawan. Suaku. Uyo baco bako masuk anak nu. Itu bilai sekula, belum mai sekula. Percaya, amen uku calon dulu uku, kumu sambil caci. Sekula kami da, ko coa sekula. Ko kucang dulu uku, ko coa sekula. Ko coa sekula. Kaki semua, kaki. Kaki semua pah rokok. Kaki kedua ya. Kota kulo, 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 da ku. Kaki semua, oh, gila. Tau, tapi ku coa, uku alau. Uku da sekula, kumu da repot, kumu da biaso baik. Kumu ade tiga jai ku sekula. Jika nanti sekula terus sekula ni, coa ku mau belanjo na. Nah, cara uku da tahu sempul karena uku belek di kafe da. Sempul lo pun nak ku coa ade muan di sini anak mau jam. Di program ade. Uku di bak muda itu, dia muda dia sini. Pak, gero? Dio mau fight dok je. Ko ade seko selalu ngomong bukan buku yo. Ko kurang ajar durhako. Maso ko mokoa inok nu? Bener, duduk nana. Betul ko mokoa inok biau yo. Pokok ne be ko mai sekula, ku lok madeak ngen kepala sekula. Ko yo tiga kurang ajar. Inok nu nokoa. Inok nu nokoa. Jano ko be namo sakit jiwa gen negen nu yo. So uku mokoa, anak ku kan ganggu na bae. Ko yo preman. Di ko makei rok, gero ko. Ye berok. Lah anak ku makei rok, makei rok. Di ko preman mokoa inok. Pokok ne ku coa kulo inok gen inok au yo. Ku madeak ngen Tuhan. Tuhan coa kulo inok gen inok potongan nu. Sudo, apa juga? Ko keno. Ku coa kulo. Gen model yo. Sudo, inok au yo. Model yo yo. Biak ku coa namen gero bentuk ne. Nadeak kulo inok potongan yo. Yo nak bakok nu yo sudo je bibian. Ko kurang ajar nyo bibian nu pa. Awok gi titik kurang ajar bibian nu. Kulo nanyo tu. Au ngelawen. Inok ngelawen nokoa yo. Woi, baik ku ngibon nama saja yo. Baik ku bukoa. Ye bakok nu lok ko nyesoa matei je sudo. Ko kebiak gero ne ko murah rok nalik. Coa beguno uku dio. Ku au yo, inok au yo. Malah dio gen do nai nu yo. Oba kurang ajar. Ko da coa kulo inok potongan nyo. Inok potongan coa sinyak. Lah nu kada lawan nak sira. Tok do ko anak kado. Kalau nak ucap coa masuk surga, kumu jugo nak. Yo, masuk surga nak. Hei, coa sinyak da. Surga ade sebagian ne. Coa kulo. Ayo, sikat tak udah. Coa kulo surga, masuk surga apa saja. Sudo bagawe, sudo bakokot pek kulum nui aja pek kusem pek. Hei, ayo segi si coa kulo masuk nui coa sinyak iwan dia. Kalau uku ditui kubu kau jauh dia lah, masuk baru kubu. Nah, nggak ada kuburan. Nggak tahu, Pak. Nggak tahu, Pak. Ini, oh, ku au nada, ku aro keruak nada. Ini kulo, jika keno temimo model dio namo kulo. Yo kurus banyak kumu, ko sudo, Pak, ko mengeluar dia mai sekula. Coa ku alau mai sekula dio lah, ku mak mai sekula. Ko murah milam dek, nen lo. Au. Ino awei, oi, idai, nak sekula, oi dai, sekula yo, nai, semau kiye. Ten dia nuna anak kumu. Biak ku ni mui, biak ku ni jano. Pokoknya, coa kulo sekula, uku coa kulo sekula, kulo lagi. Ibu tu murah no, idai. Alau, nu, uku alau langsung kerjo main kakak. Ko murah uku tu. Oh, mau biar gua. Alah, uku coa kulo. Biar tak, biar. Gero ku, yo, yo, kita kau, weh.